Apolon ecoloŋ LC3 kotem Pingire ŋes isialamikit apugan kanu ayaun ekisil ŋon. Aikoto Pingire anapote isianakis kosi ituŋa akiro loikamanara kede isama. So kejaar kwana eprogram elosi akonye kotoma asialamikin apugan. Ibore nepol nes amisinikin, ibore nepol nes acamun bere ekisil lo da apugan ayaun. Bon mam bea awut asisama amunar amunar asisama. Nepetai elap ediope kau eyapesi lo nesi abu itegea katinyamata kosama ido epote kesi enyikokite kanu aitodolikin aicorakinet eke epresident Patch. Kanuka TV East, Alfred Atwau, ko district alo Serere.